Feli e fā hili hoʻatā, kua tonu ke talaga ʻateaina te pilo taki ʻo te Secours Catholique ki ʻapi ni tafito ʻaeni e lua, ko te fono lahi ʻa natou ka fai ʻi te ʻaho 28 ʻo Maio, pea mo tanatou fagona tapu ka fai ki Falani ʻi ʻAukusito. Talu te fakatuʻu ʻo te kautahi ʻi ʻUvea nei, ko tanatou hoki fai foki ʻe he folau fenei ke mamaʻo atu mo ʻUvea nei. ʻI te ʻaho 8 ʻo Sepetepeli ʻe katoa anai te taʻu 50 ʻo te kautahi ʻa te tokoni fakalotu ʻi te malama nei. Koia neʻe maʻu ʻe he faigamalie ke matou fakalavelave pe mole ko he meʻa ʻe feala. He kua maʻu te faigamalie ke fai he kiʻi fagona tapu ki Lulu. Pea ko te meʻa kua faigamalie, koia kua maʻu ai te temi ke feala ke fakahoko ai te folau. Pea feafeaʻi anai takotou fakaʻaluʻalu ʻi te folau ʻaia? Ko te folau ʻe lahi foki te hahaʻi ʻo te kautahi ʻe fia olo. Kaʻe kua fakatuʻakoi pe te lapalasi ko te toko 30, taki 10 te palokia. Pea ko te folau ʻe tahi totogi pe tana lapalasi, kaʻe ko te nofo ʻaia ʻi Falani ʻe fakalogo pe ki te kautahi. ʻE mahani ʻe hili taʻu e 2 pea fai he fono fakatahi ʻa te ʻu telituale ʻo te Pasifika ʻae kau ki te Secours Catholique. Pea ko te fonoʻaga talu mai ai neʻe fai ki Tahiti ʻi te 94. Ko te taʻu leva ʻaeni ʻe fakatahitahi mai anai te ʻu telituale ʻaia e fā ʻo fono ʻi ʻUvea nei. ʻE matou palalau anai ki te ʻu faʻahiga meʻa ʻe hoko, ʻuhiga te ʻu problèmes ʻe hoko ki te tamaliki, naʻa ʻi ai ni maʻu ʻe feala ke tokoni ki te tamaliki, mo natou ʻae faigataʻaʻia, pe ʻi ai ni puleʻaki ʻe maʻu mo tokoni ki te hahaʻi ʻaia. Pea mo te ʻu thèmes pe ia ʻe matou palalau anai ki te ʻofa, mo te fetokoniʻaki, mo te ako. Hili te fono ʻa te pilo taki, pea hoki natou tahi fakamahino leva ki tona pilo fakapalokia, te ʻu tonu neʻe natou fai ʻi te feli e fā. Tafito pe te talitali ʻo te folau ʻae ka tau mai ʻi Maio, te fakaʻaluʻalu ʻo te fono, pea mo te hahaʻi foki ʻo natou ʻae ka folau ʻi te fagona tapu, pe ʻe natou tokofia. ʻE moʻoni kei mamaʻo, kaʻe lagi lelei age pe tona teuteu kei tautonu.